Ju ju bhei bon lok, aja gorong bekkun gom ago. Ikkunu mui Delhi Terminal 1, Delhi Airport. North East-ot ejongor, Biju hai ejongor ikkunu. Te ibe olode T1, Terminal 1, tinno terminal agon Delhi-t. Bekkun dol, hai pai. Te age duri ele mui airport-ot ikko gurinei bere pare de ai, ikkunu lounge-ot jette ami. Te iyan olode display board, jindi pai. Te ama flight-tan 7:30 baje boarding age. Te indi sob plane ego ja. Te mui iyot gum jem ikkunu. Ei so indi. Indi ekkan bir bar hom. Siyot manuj agon. Te iyot ekkunu aram gurim me. Ha, bol pocche ret 4:30 baji. Benne settun durine ecche de ekkunu. Te take off oye. Already book gora oye de, se ana dole di. Ebe bo loge kono plane no ure. Te plane-ottun. Ei je boro pocche mon dege, mui zoom guri degor. Ei boro pocche mon. Iyen bek Nepal-o mon. Delhi-ttun Guwahati jare siyot, bangedi buji pai de. Ei so. Boro pocche mon. Dangu Danny Chakma, mui ikkunu to ganun sunongor, download gocchak mui age duri. Ese ikkunu suni parot, te mone mone se ganno de, mone mone se ganno de, te indi boro pocche mon deger, Nepalot, se Himalaya porbot. Ei sigun se to gano suni suni jagor mui. Especially onyo gan mui suni nw parim mui. Karon ei to ganun mane se Nei Tui, Mone Mone, oge te aro se Biju ganun mui suni suni jagotte ekkunu. Ei ye sobi bollo, balokkon dolo boro pocche mon se se jagotte, ebo song agon. Te indi ekka hai hai guri degei. Te last e poredi aro se nw pang parapang, aro agon durot gurinei. Ekdom boro pocche mon, he se Online Tutorial Chakma ta channel-o gan suni ni jagotte ai, download gocche agon, ejon suni ni jagotte. Sob boro pocche mon. Se Maya Hoge, se Mone Mone ganno suni ni jagotte, puro hobar nei. Dol. Ei ye so plane an. Ikkunu bana AC-ot mujungedi. Ei, iyot phulle gurinei agey, siyot olode ikkunu boro pocche mon. Bagi se ojollo ai, bagi hai oi do. Nei mane ikkunu aro meg utte, te hare duri no pare meg na boro guri. Indi sini aro dol agey. Te ikkunu nuo terminal jeyegoi Guwahati Airport, seni je sebe hong ikkunu. Iben nuo terminal, aero bridge agon, sob aero bridge agon. Aero bridge mane direct plane-ottun mane terminal-ot soman nw di ai, madit nw lambe. New terminal. Dol, dol, dol. Sangadik gurinei dol oye. Te poddo phulo, bari gom oye puro. Bari sangadik gurinei dol oye puro nuo terminal building Guwahati dibe. Ekdom hobar nei. Nuo hulonne, nuo inaugurate, sangadik guri dol oye baggage area. Ekdom puro hobar nei. Plane-ot sangadik gurinei mor mada pageye hakkon 10 minute. Te buri heye te thik thak oyonge. Guwahati lungei nuo terminal. Bari gom lager. Terminal 2. Te Bangalore, Delhi standard ot ai. Te hono din jani idu se palle ole mane indi jubare tumi se pariba sleeping pod. Ekjon ye, dijon ye mane 300, 600 gurinei dol age siyot. Ei rail station an Guwahati. Dol oye ekkunu.